इंडियन, इंडियन पेट्रोल है, इंडियन, इंडियन, इंडियन तेल है, इंडियन, इंडियन, इंडियन। ले रे नाना, लग मारी फटफटी में तेल भर दे रे। हाँ, बताओ, कतरू भरूं? देखा, कतरा रुपया लीटर चाल रू है? अरे, पेट्रोल तो सस्तू जे हो, 95 रू जे। ओ ले, 95, मतलब 50 रू खाली आधो लीटर। अरे, घणो मूंगू पड़ रो ले नाना, थोड़ू कम कर यार। कई तेल कम भरू कई? अरे नी रे, पया कम कर थोड़ा। के पहली बार तेल भरावन आया कई? यो तेल है, कोई थाने सब्जी मार्केट नी आयो? अरे हाँ रे, मालूम है, कम कर तू तो, 5-10 रुपया कम कर ले। अरे, यो पेट्रोल है, कई यो कई, अतर तोड़ बट्टा थोड़ी वेगा नी पेट्रोल में। अरे नी, मार तो आदत है हर जगह तोड़ बट्टा करवा री। मन तो तू 85 रुपया में देतो वे दई दे 1 लीटर। देखो, थाने लेणू है तो लो, नी तो या वाट पड़ी है, लई जाओ हाथ में पकड़ीने गाड़ी। आई क्या थी साली आई रा, इतना आई भी चल जाओ। अरे, आई तो घणा दूर थी आई रो रे, कम से कम 5-6 किलोमीटर, क्या ही पेट्रोल पंप नी लाद्यो। तो थावरू न्या मली गयो, नी तो आज तो मारी खैर नी। ने कई थाना में पेट्रोल पंप थोड़ा वहीं खोलनो सइजे नी यार, आई दो मेरे मेरे करी लिदा न वहाँ एक ही कोनी है। अरे यार, मैं पेट्रोल पंप मारो एक यार, मने सेठ रो है, सेठ ने को या वात, मने के लेवन कही रा। है थान केवा री वात है, थे तेल भर रहे हैं, थान सेठ तेल भर रो। वहाँ ती मु आयो पगे पगे, अणी फटफटी ने एक तो अणी गाड़ी ने हाथे लई। थारी गाड़ी अशी वही री, हम तो तेल पीवार की। ए, इतनी केगा बेटा, यामाहा गाड़ी, माण जमाना री बहुत खतरनाक गाड़ी है, अबार भी बूम बूम बुलेट ने फेल कर दे यार। वाह, छोड़ो, कतरा भरू तेल बोलो? अरे वाह, तू नी मान रो, ए नी कम कर रो, तो वाले भर दे। हाँ, बोलो, कतरा भरू? अरे, भर दे अपने 50 रुपया रू। बस, खाली 50 रुपया रू? 50 रुपया में वही जाएगा? हो, 50 रुपया रू, मारे गाम में सस्तू मले, वहां लांगा में। वो तो कोई मारा गाम रा ती ओरकान नी, सस्तू कम लगावे मार ती। थे थान ती ओरकान कोने, आती मुंगु लो थे। ओ, घणो ज्यादा भरी रहा यार, 50 रू तो और कम रू भरावर तू। अरे हाँ यार, 50 रुपया न्या वगाड़ू, पे जिम्मान जाई रो, लिफाफो ही भरनो पड़ेगा 50 रुपया रू। एक काम कर, तू तो खाली 20 रुपया भर दे। हाँ, 20 रुपया में चल जाएगा अतरा दूरिया? अरे, इन तो खाली तू 2 रुपया भरवा, इन तो खाली महक चाहिए, पेट्रोल री महक, वो तो महक खत्म होई गी, नी तो परफ्यूम लाग देतो। अच्छा, थानी गाड़ी महक ती साल जावे नी? जदी कोनी कई, खाली पेट्रोल री महक, ने कम से कम 50-60 किलोमीटर तो न्यूज साल ले। थानी गाड़ी 1 लीटर पेट्रोल में 50 किलोमीटर सालती वेगा। माणी या तो एक बूंद पेट्रोल में 50-60 किलोमीटर हुंगीने साले के, इन तो खाली खुशबू सइजे। अरे, अबार कतरू भरूं? अबार 20 रू भर दे नी। एक काम कर, तू हनी यार, 20 रू टंकी में मत भर, वहाँ बाटल में भर दे। हाँ, हाँ, बाटल में भरा, टंकी में भराणू मत भरे लो। का, का बाटल में का नी? टंकी में था उस, का की टंकी में थे मनमानी कर लो, ने वही कांटो काट लो। ने बाटल में भरोगा तो कांटो नी काट सकोगा। हमजी रो सब थानी वाता मु। अरे यार, बाटल में नी भरावे, यो माने उसूल और खिलाफ है। अरे न्यूज को के थाने कटे कोनी बाटल में भरवा ती, ने न्यू काट लो थे मारे बेटा। अरे यार, यो कूण है यार, कूण है यो? पेट्रोल करी जिंदगी में तेल भरायो कि नी भरायो थे? बाटल में नी दई रहा यार, थोड़ा हम टुए तो था बाटल में, 20 रुपया तेल के बाटल में दे कई। ना, ना, सब मालूम मने, थे काटी लो, टंकी में भरो नी, तो आधू पेट्रोल थाने वणी नली में ज राख लो ने, बाटल में थाने हरम आई दी। अरे यार, कौन आदमी है, थाने तेल भरान पहली बार आया था, हेली कर जाती। ना, ना, होसिल जे, या बात दिल्ली तक जागा, हाँ। अरे, दिल्ली कई जावे? गामड़ा रू गवार जो तो दिल्ली तक बात ले जागा। यही मालूम कोनी तेल कैसे भरावे। ए, गवार किने कही रो रे, गवार किने कही रो? अबार नी, एक फोन में थारो पेट्रोल पंप नी, मतलब था पेट्रोल पंप के, मतलब हाँ, एक फोन में अबार 50-60 गाड़ी आई जागा ने, थाने मारी मारी ने थारे सेठ ने सबने नवाड़ देगा। ए, ते मारी भी लोगन ने देखता रही जावांगा। पुलिस ने बुलावांगा डायरेक्ट। अरे, पुलिस ती कई वे, मु तो सीआईडी ने बुलाऊंगा, हाँ। ते थारे पेट्रोल री जांच करावांगा। थे नकली पेट्रोल वेचो, पानी मेलईन। अरे यार, यो कूण आई गयो यार? अरे, कुण कई? मु हूँ, मु, मु, रामरतन। कई करनू थारे? अरे दादा, बताड़ो, कतरा तेल भरूं? अरे, नी भराणू ऐसा सोलह पंप ती मार तो तेल। जाई रो मु तो। आप जाओ, आप काम करो, या वाट पड़ी। अरे जाई रा, कई थाने रुकवा नी आया मैं। यो अपमान है मारो, साक्षात अपमान है मारो यो। जणी पंप पे मारो अपमान हो गया, वणी पंप पे मु मार तेल भरूंगा? नी भरूंगा, जाई रो मु तो। कशा कशा लोग यार, अणी धरती पे, धरती रा बोझ जो तो। तेल भी किलो दो ना।